Soto. Yo. Di meja ini, Bang. Yo. Iya. Sudah tahu. Oh, udah saya tahu. Marah-marah, weh. Makanlah. Makan apa, Pak? Oh, gampang lagi makan. Cuman elap dulu meja ini, mak basah galo ini. Oh, jadi, Ari ujan, jadi basah. Mak, gila, ini kurang selera makan aku. Gampang lagi, Kak. Oh, tidak. Tidak, tidak. Nak makan apa, Pak? Gini, aku nak nyingok daftar menu dulu. Lagi dulu. Aku ni nyari ilham. Cuaca ni hujan, lemak makan yang panas-panas. Cuaca ni ado galo di menu kami. Ado, lengkap kami ni, Pak. Kalu soto Medan? Soto Medan ado. Ado. Kalau ayam goreng ado, ayam goreng? Ayam goreng ado. Bebek, bebek kan ini? Bebeknyo ado. Bebek ni ah. Soto ayam ado? Ado galo, lengkap pokoknya gitu ni. Aku pengen kalu ini makan dak besambal, rasa dak lemak. Oh. Kalu sambal tahu, sambal-sambalnyo? Tahu tempe, sambalannyo ado galo, lengkap. Lalapan, lalapan? Lalapnyo ado galo, lengkap. Masih lengkap, ya? Lengkap galo. Minuman itu ado, eh? Minuman ado galo. Teh manis? Teh manis ado. Lengkap galo kamu ni. Tidak, ini buka jam berapa? Dari pagi kami buka. Dari pagi? Jam berapa? Dari jam-jam 6-an. Jam 6? Iya. Ini lah jam 4. Ado galo. Pasti kamu dak laku jualan kamu ni. Kau ini ngajak ribut, ngatoke dak laku. Oh, sabar, CS, sabar. Aku kan cuma nanyo bae. Makanan kamu kan lengkap galo. Berarti mun lengkap galo, kukiro jualan kau dak laku. Aku ni masak duo kali. Duo kali? Oh, duo kali.